Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi pă, tŏ tui amăng hrơi Khua tal klâo amăng thun đăo A. Ƀing ta hmư̆ hră hiăp tui Ơi Markô črăn 4, glông 21 truh 25. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră tơlơi klă hmư̆ brơi tui Ơi Markô pô mơyang. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Djơ̆ mơ̆ arăng ba rai apui kơđen kiăng kơ klŭm hăng hơkă, ƀôdah pioh kơ rơkŭp sưng? Ƀu djơ̆ kiăng kơ thim ƀơi gơ̆ng apui gơ̆ ôh hă? Yua kơ ƀu hmâo hơgĕt pơdŏp hăng ƀu pơƀuh, ƀu hmâo hơgĕt hơgŏm hăng ƀu pơrơđah, hlơi hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kơđiăng bĕ kơ anŏ ƀing gih hmư̆. Đơ mŭk ƀing gih wăl, arăng amra wăl brơi kơ ƀing gih đơ anŭn mơ̆n. Hăng amra brơi hloh dơ̆ng kơ ƀing gih. Kơ yua dah pô hmâo, arăng amra brơi hloh dơ̆ng. Pơ pô ƀu hmâo, anŏ ñu hmâo arăng amra mă hĭ mơ̆n. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆ng mông anai, hrơi anai, hrơi pă, ƀing ta hmư̆ hră hiăp tui Ơi Markô, ñu mơ̆ Yêsu Khua ñu mơ̆ pơtă pơtăn, ñu kiăng kơ ta ngă tui gru ñu, kiăng kơ ta hơdip hiam hăng ngă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ dêh čar pơtao hăng kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta ƀơi lŏn, hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ ƀing ta lui hĭ tơm tơlơi soh sat mơ̆ng đưm đă rai leo tih, hăng ngă tui tơlơi Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Yang Adai pơtăn. Anŭn yơh, Yêsu Khua ñu kiăng kơ ƀing ta ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai hăng pơrơđah brơi kơ ană mơnuih ta, ƀôn lan ta, adơi amai adơi ayŏng ta. Kiăng kơ ta thâo ngă gơ̆ng, kiăng kơ ta phải pơčĕ tơlơi hơdip ta, kiăng kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ta ƀuh tơlơi hơdip ta, tơlơi đăo ta, hiư̆m tơlơi đăo ta, hiư̆m tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng ñu ƀuh kơ ta hơdip, hăng ñu ƀuh tui mơ̆ng tơlơi ta đăo. Anŭn yơh ñu tiŏ tui hăng hmư̆ tui. Anŭn yơh ta kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh ƀing ta tŏ tui tui anŭn, ta ngă gơ̆ng kơ Khua Yang hăng thâo pơrơđah brơi kơ djŏp anŏ ta hơdip, anŏ adơi amai adơi ayŏng ta, ƀôdah ƀôn lan ta. Kiăng kơ ƀing ta thâo, ƀu djơ̆ lĕ ta ngă gơ̆ng ta pơdŏp hĭ. Ta ngă gơ̆ng, ta ngă tơlơi ata atan, ia hơjăp. Jing ta ƀu thâo pơrơđah brơi tah kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Ta ngă gơ̆ng, kiăng ta ba lan, kiăng kơ apui, hrup apui anai, kiăng kơ jĕ tơƀăk ƀơi kơtlông, kiăng kơ abih bang ƀing hlơi tŭ amăng sang, kiăng kơ rơđah. Anŭn yơh ta tơlơi hơdip ta mơ̆ng đăo ta, kiăng kơ ta ngă djơ̆, ngă hiam, hăng ngă tui bruă Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Yang Adai pơtăn, kiăng kơ abih bang ƀing khul đăo ta, wơ̆t kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ta tŏ tui mơ̆n mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Kâo hmâo pơjih tơm tơlơi anŭn, rơkâo Khua Yang Adai hăng khăp pap brơi.